Nochmol Sunntach, wo mer hie mitsamme sinn mit unser Tee, wo net bloss unser Kompanie is, jede Taach, awer der macht aach, as mer dran denke dun, von wo as mer komme dun, von unser Watzle, wo mer nie net vergesse dun. Un do hie in de Norwega, so weit von dehem wech, die Traditione un die Costumes behalle is net grad etwas von de leichste Artikel, wo mer mache kann. Un wusste, as draus in Oslo, in de Kapital hie von de Norwega, is en Grupp von Gaúchos, wo die Tradition stark behalle dut noch. Sinn die Vikings de Bombacha, wo das ganz Johr sich treffe dun, langs en Rad mit Feier, mache se Churrasco un drinke se Tee. Un jetz, im September, feire se de Acampamento Farroupilha, wo de meist in de Nord is von de Welt. Un so wie mer do hie mitsamme unser Sproch weiter stark halle dun, die Tradition von de Gaúchos weiter festhalle, een Dun, wo mer sinn, is weise Respekt fer die, wo komm sinn vor uns. Jeder eene mit seine Geschicht, de Hunsrik spreche, Tee mitsamme drinke, die Tradition Gaúcha mitsamme lewe. Wenn mer dausende un dausende Kilometer von dehem weit wech sinn, das macht, as unser Origin weiter lewe dut, een Dun, wo mer sinn. Die Tradition dut sich net verliere. Die gebt sterker, die dut evoluiere. Un die findt immer neie Pletze, fer noch weiter se lewe.